Kuh mne Kuan Ngok Hlang Hei. Chal hei bê ê bô peng 70 hanam. Yu mu bô yă hling truh 70 ha 80 dah ai nau dek. Chal pen sang long deh yet sit. Dơm nar htê tum kơ Kuan Ngok Hlang Hei dah yet tiêp. Ao ai jat jah hok sit lơp 12. Ha krăm jat nar Yuôn ao dah bê wao tum nar dblơ. Tam rin war nar htê kơ tring pha. Ao sau nam nar Yuôn, jah nar gdra gui gui dah ê yŏk nar Han Việt. Hei bê wao hluai, yu nar tai sin môn đe krăm jat. Jơhơm ao bê liêm, sit măng kcheng am Kuan Ngok Hei. Yu mai lŏ wao nar Yang, bar khop nar Yuôn yŏk krăm jat nar dŭn, yu đe hñêm, păng Han Việt yu tổ phụ. Ao ai wil năm kcheng truh dơdruang hling am Kuan Ngok Hlang. Thăm mă bar ha pê chal nao Kuan Ngok Hei dah hmrah hmruang mŭt năm Kuan Ngok pha. Păng nar mĭ bă rnê kơ Kuan Ngok Hlang ai dah nar dek, bê si yao nar htê. Mnuih ê htê, mơi Kuan Ngok ai hling i yor nar păng luôt pen kơ Kuan Ngok drô. Hem răk păng chek ha bê. Juam kuan plei, hei bê jing răk, tam htê truh war chek, nar htê păng luôt kơ Kuan Ngok Hlang Hei. Jah hei bê ê chu chih, i yu mai răk tum Kuan Ngok Hei ai sau dơdruang liêm rŏ kơ 54 Kuan Ngok. Ao pơdơ̆ng rhiê tăm Yang sem hei năm Yang Yêsu. Păng dơdruang dơgŭm bơthô kơ kuan chao Yang dah yu khŭm lăng. Ao dơblŏ kâu tăm ksăp 1925 kơ nar Yuôn loh nar Kuan Ngok Hlang. Ao lŏ kdra bê rgei, jơhơm ken khơi kơ ê yuan. Ơn mih ma bŏ yă hơyâo hơtơm năr, čŭ dơdruang dơblŏ năr jing lŏ păng năr hơtê mĭ bă arnê hei. Čŭ mô čal juê jah wao năr Yang păng hơtơm răk Kuan Ngŏk Hlăng Hei. Bar khŏp liêm Hlăng het. Matthêô tal 1. Matthêô tal 1. Ksêk song kơ Yang Yêsu Krist. Ksêk song Yang Yêsu Krist, kon čao Đawit păng kon čao Abraham. Abraham kơt Isak, Isak kơt Yakôb, Yakôb kơt Yuđa păng nhŏng oh gĭr. Yuđa yuar Thama kơt Pharê păng Sara. Pharê kơt Êdrôm, Êdrôm kơt Aram, Aram kơt Aminadap, Aminadap kơt Naatson, Naatson kơt Salmôn, Salmôn kơt Bôô mĭ gĭr Rahap, Bôô kơt Ôbêd mĭ gĭr Rutơ, Ôbêd kơt Yêsê, Yêsê kơt pơtâo Đawit, Đawit yuar bun drai Uri kơt Salômôn, Salômôn kơt Rôbôam, Rôbôam kơt Abiya, Abiya kơt Asa, Asa kơt Yôsaphat, Yôsaphat kơt Yôram, Yôram kơt Ôsia, Ôsia kơt Yôtam, Yôtam kơt Acha, Acha kơt Êsêkia, Êsêkia kơt Manasê, Manasê kơt Amôn, Amôn kơt Yôsia, Yôsia kơplah jing dik pă tơneh dak Babilôn kơt Yêkônia păng nhŏng oh gĭr. Sang jing dik pă tơneh dak Babilôn, i Yêkônia kơt Salathiên, Salathiên kơt Sôrôbabên, Sôrôbabên kơt Abiud, Abiud kơt Êliakim, Êliakim kơt Asô, Asô kơt Sadôk, Sadôk kơt Achim, Achim kơt Êliud, Êliud kơt Êliasa, Êliasa kơt Mathan, Mathan kơt Yakôb, Yakôb kơt Yôsêp drô bun drai Mari, Mari ăn kdră kơt Yang Yêsu krao Krist. Yu drô, tăm Abraham dăl truh Đawit, sĭt sel ê 14 čăl. Tăm Đawit dăl truh kplah jing dik tneh dak Babilôn, dah ê 14 chal. Păng tăm kplah jing dik tneh dak Babilôn dăl truh Yang Krist, dah ê 14 chal dih. Yang Yêsu jur kơt. Tơdruang Yang Yêsu Krist jur kơt yu ăn: Mari, mĭ kdi, sang hteh rual bơgrăp păng Yôsep, ha ƀe e kui kăt hơdai, i gir sang ai tơhuăk yuar Yang Hia Liêm. Yôsep, bun klô gir, ăn kdra e jơhơm liêm, buă am gir kơmaih, kchĕng buă pơŭng wa tuah. Kplah ai kchĕng ling gah tơdruang peh, drô tơhan pling kơ Yang tơmang lăm hơpô, i hteh war: Ơi Yôsep, kuăn chau Đawit, aih mă kơmaih yŏk Mari che bun drai, drô gir ai tơhuăk yuar kơ Yang Hia Liêm. Gir jah kơt mơi ngai kuăn klô, aih dah hơnăn măt Yêsu, yuar kuăn klô peh jah dgŭm am kuăn plei kdra loh tăm tơdruang yuăt. Tum tơdruang sang jrăm yu peh, chuh am khet năr Yang sang chun bơ̆ prophet i hteh war: Ăn mơi ngai bun drai tam e yuăt păng bun klô, ha gir ai tơhuăk. I kơt mơi ngai kuăn klô, i gơ̆ dah hơnăn măt Êmanuel, dơblơ̆ Yang Sem ai hơdai păng hei. Kơplah Yôsep tlang buaih, i che tiŏ yu năr tơhan pling kơ Yang sang tơkai, ñă bun drai ai păng gir, ha ƀe e kui hơdai dăl truh gir kơt mơi ngai kuăn klô, i hơnăn măt Yêsu. Bar khŏp liêm hlăng het. Mathiơ tal 2. Mathiơ tal 2. Mu bơ̆ bơgang păng pơtâo Hêrôt, tơdruang kduak gah tơneh dak Êyip. Sang Yang Yêsu kơt pă plei Betlehem, tơring Yuđê, kơplah chăl pơtâo Hêrôt, e mu bơ̆ bơgang tăm măt ngai loh truh pă plei Yêrusalem, i kơon war: Pơtâo mu Yuđa nao kơt pă mei, yuar yơn sang sau hlŏng kdi gah măt ngai loh, drô wa lah kuh juăm kdi. Ñăng tơdruang peh, pơtâo Hêrôt păng sit plei Yêrusalem bô dah sơsăr. Pơtâo tơhum dơm bơ̆ plang tih păng dơm mu bơ̆ rloh khuăp lăm kuăn plei, i kơon war Yang Krist kơt pă mei. Juăm war: Pă Betlehem, tơring Yuđê, yuar e năr bơ̆ prophet chih yu ăn: Ơi Betlehem, tơneh Yuđa, het aih ƀe jruh nĕ dơm plei tih kơ tơring Yuđa dơh, yuar tăm aih jah e mơi ngai tơnul, drô yang wai mu Israel, ăn kuăn plei ao. Pơtâo Hêrôt krao kduak kdi mu bơ̆ bơgang, kơon ma ñit gah hlŏng sang tơmang lăm mei. Drô pơtâo hñi mu bơ̆ chiu truh pă plei Betlehem păng tơkai war: Ni dah chiu, kơon jơwang am ma ñit gah kuăn ngi drô, jah dăng sau buaih, dah am ao lŏ, ao wa lah kuh juăm kdi. Mu bơ̆ ñăng pơtâo sang hteh, kơtah chiu. Hau, hlŏng gơ̆ sang sau gah măt ngai loh, chiu rual pă hnâo dăl truh pă kuăn ngi ai i dơ̆ng. Mu bơ̆ sau hlŏng hơ̆k hơr jat. Kơplah mŭt lăm ñia, sau kuăn ngi păng Mari mĭ kdi, i klap chak kuh juăm kdi, ploh khung kha, plang am kdi dơm khuông, mah, sur phu păng bơgang kŏk. Drô nao lăm hơpô, mu bơ̆ e Yang Sem tơkai chun mă wăl pă pơtâo Hêrôt, ăn gơ̆ chiu trong pha i sĭ tơring kdra. Sang mu bơ̆ drô chiu buaih, e mơi ngai tơhan pling kơ Yang tơmang păng Yôsep lăm hơpô, i ruai war: Dah yuang, ñă kuăn ngi păng mĭ kdi chiu kduak pă tơneh Êyip, dah ai pă drô dăl truh ao chun aih, yuar pơtâo Hêrôt dăng kuăn ngi peh i pơhơt. Yôsep yuang, ñă kuăn ngi păng mĭ kdi chiu kplah măng wiar truh tơneh dak Êyip, gir ai pă drô dăl truh pơtâo Hêrôt hot, wa am khet năr Yang sang chun bơ̆ prophet i hteh war: Ao sang krao kuăn ao loh tăm tơneh dak Êyip. Pơtâo Hêrôt sau mu bơ̆ bơgang bdar gir, i hung hŭl jat, kơtah hñi pơhơt sĭt sel kuăn klô tăm 2 hnăm rtia pă plei Betlehem păng hnih dĕng, tiŏ lô ngai khai mu bơ̆ bơgang am pơtâo lŏ. Ăn i khet yu năr bơ̆ prophet Yêrêmi sang ruai war: Gơ̆ e ñăng năr krao ling, hteh ddur, ddur ñiêm lăm plei Rama, drô Rachên ñiêm am mu kuăn gir. I bê ê bô hlơm, yuar gơ̆ bê ê yao. Ha sang ptâu Hêrôt hot, ê mơi ngai tơhan pling kơ Yang tmang am Yôsep lăm hpô, pă tneh dak Êjip, i roi war: Dah yuơng, ñă kuan nge păng mĭ kdi wăl tring Israel, yuar mô wă pơhot kuan nge sang hot buaih. Yôsep ktah yuơng, ñă kuan nge păng mĭ kdi wăl tring Israel. Sang ñăng ptâu Ačilao ptal bă gĭr ptâu Hêrôt wai pơiăp pă tring Yuđê, drô Yôsep yŭ, bê tnŭ wăl, yuar sang ê Yang Sem tkai čŭt lăm hpô, i gĭr mŭt pă tring Galilê. Ai lăm plei hau hơnăn Nasaret, ăn khet năr mô bơ̆ prophet sang roi war: Gơ̆ dah krao kdi mnuih Nasaret. 'Bâar Khuŏp Liem Halăng Het. Mathiơ tal 3. Mathiơ tal 3. Tơdrong tơdaŭ gah jang kơ Yang Yêsu. Tơdrong jang păng tơdrong pơdah khuŏp kơ Jong či baptem. Hơnăng drô, Jong či baptem truh pơdah khuŏp pă thuơr rơngot tring Yuđê, war: Ni dah htŭn, yuar tneh dak Yang Sem sang tĭng truh. Ăn gah Jong či baptem i bơ̆ prophet Êsai sang roi ror war: Ê năr krao pă thuơr rơngot, dah bơgaih trong Yang, khăr tơpă dơm hlah kdi. Drô, Jong săp ao păng sŏk jua, chrăng hdrăng păng păr, cha, i cha mô lip păng dak kdruăt pă gŭng. Kơplah drô, kuan plei Yêrusalem, sĭt tring Yuđê, păng sĭt hnih jŭm dar dak kruăng Yôrdan, sĭt i lah păng kdi. Păng sang gơ̆ pơdah yuăt kdra buaih, i wă kdi či baptem pă dak kruăng Yôrdan. Yuar Jong sau khul Pharisi păng Sadusê lah wă či baptem kdra, i čŭn gơ̆ war: Ơi kse ksong beh plŏng hau, bô sang pthô ni pleh hung hŭl ngai htut? Drô, ni dah plei rang lô păng tơdrong htŭn. Păng mă pơ-ơ war, Abraham bơ̆ kră khul hai, yuar ao hteh am ni war, Yang Sem jing čŭn mô peh kơt loh kuan čau Abraham. Jơ ăn chuong sang bơdŏ pă rih luang, jah luang dămai bê kmon plei liêm, i dah kăl păng čuh. Gah ao, ao yŏk dak či baptem am ni htŭn, ha Yang truh jui kơ ao ê tnŭl ptâu lun ao. Ao bê trăng ñă kơp kdi, drô Yang či baptem am ni păng Yang Êa Liêm păng ŭn. Ti kdi kăng hdŏng ŭk pei jêl mâu pă tăng lan kdra. Păng kdi dah mĭn mâu lăm tơm, gah nao i čuh pă ŭn dăl bê păt. Yang yŏk baptem. Kơplah drô, Yang Yêsu tăm tring Galilê truh păng Jong pă dak kruăng Yôrdan, wă am kdi či baptem. Ha Jong buă i war: Lô ao kăl ih či baptem, yua mei ih wăl čŭn ao? Yang Yêsu tơl war: Jơ ăn dah či oh, yuar hai lô či am čiap tum tơdrong tơpă peh. Jong ñăng tiŏ kdi, sang baptem buaih. Yang Yêsu loh tăm dak, hơnăng i dơm tal pling tơpơh. Kdi sau Yang Êa Liêm kơ Yang Sem jŭr yu kơtrâo, mă hlo kdi, hơnăng i ê năr tăm pling hteh war: Ăn kuan ao gĭt hăk, lô jhơm ao tum tơdrong. 'Bâar Khuŏp Liem Halăng Het. Mathiơ tal 4. Mathiơ tal 4. Kyak mơ̆ phlŭt Yang Yêsu. Hơnăng drô, Yang Êa Liêm ñă Yang Yêsu pă thuơr rơngot. I kyak mơ̆ phlŭt. Kdi măn čŏng ča 40 ngai 40 măng buaih. Juai i pnguăt. Kyak mơ̆ phlŭt lah deng kdi, i hteh war: Jah ih lô kuan Yang Sem, ih dah čŭn mô ăn jing năm oi mhă. Yang Yêsu tơl, ê năr čih war: Mnuih pen bê siă bdơ̆ng kơ năm oi dek, ha bdơ̆ng tum năr hteh loh tăm tmŭn Yang Sem. Kyak mă ktah ñă kdi mŭt pă plei hia liem, čŭ kdi peng bơbŭng ñie khuap, păng hteh war: Jah aih lo kuan Yang Sem, dah kdruh mhă, yuar e nar čih war: Kdi dah čŭn mu tahan pling kê răk aih. I mu yang peh dah tơng lŏng aih lăm ti, mơ̆ng jong aih wă tŭl lo mo. Yang Yêsu hteh: Dah e nar čih war: Aih mă luang Yang dô Yang Sem aih. Kyak mă ñă kdi dăk hlo ngŏk ñĕ, tru ăm kdi dơm tneh dak rŏng tneh, păng dơdrong ơ ang dơm tneh dak peh. I hteh war: Jah yu aih klăp čăk pă hnăp au, dô kuh juam i au dah ăm aih sĭt sel dơm dơdrong ăn. Yang Yêsu ktah hteh păng gĭr war: Ơi kyak Satan, aih dah kdŭn lah au, yuar e nar čih war: Aih dah kuh juam Yang dô Yang Sem aih, păng lo jang ăm mơi ngai kdi dek. Kyak mă ktah jak. Hnang i e tahan pling lah deng jang ăm kdi. Dơdrong jang kơ Yang Yêsu pă tring Galilê. Yang Yêsu hlem jang dơdrong kdi. Ăn, kplah Yang Yêsu ñăng Jong rup phak buai, i kdi wir gah tring Galilê. Kdi tuah plei Nasaret, i čiu truh plei Kapernum, deng jih dak sisi. Hkăng tring Sabulôn păng tring Neptali, wa ăm khet nar bơ̆ prophet Êsai sang hteh war: Tneh dak Sabulôn păng Neptali, ai gah peng truang čiu truh dak sisi, gah hau dak kruang Yôrđan, i dô tring Galilê, gah mu kuan plei bê khuap. Kuan plei dô hnal pă măng nâm sang sau trah ang tih. Păng mu hnal pă hnih lar mŭk mu dơdrong hơt, i trah ang dah lŏk čual. Tăm jơ dô, Yang Yêsu hlem bdah thô war: Ni dah tŭn, yuar tneh dak Yang Sem sang deng truh. Kplah kdi ai čiu tiŏ jih dak sisi Galilê, sau gua ñŏng oh hau, dô Simôn, dah krao Phêrô, păng Andrê oh gĭr, ai tăng dnăng ka pă dak sisi, yuar gua ñŏng oh khăt dnăng ka. Kdi hteh păng gua war: Bri dah tiŏ au, au dah ăm bri jieng ti dnăng tăng năk mnuih. Gua ñŏng oh ktah tuah năk tiŏ kdi. Tăm dô čiu hơngai bia nao, kdi sau gua ñŏng oh pha, ăn Yakơ, kuan kơ Sêbêdê, păng Jong oh gĭr, ai hơdai păng bă gua i Sêbêdê su năk lăm plung, kdi ktah krao gua. Hnang i gua tuah plung păng bă kdra i tiŏ kdi. Yang Yêsu čiu jăp tring Galilê, pthô war lăm dơm ñie thmu, bdah khuap kơ tneh dak Yang Sem, păng pliem dơm bdruh lăm kuan plei. Mă kdi pơ-ơ jăp sĭt tring Siri, gao ktah ñă ăm kdi mu jĭ bdruh, păng duai peh jô dă hau, mu kyak mă mŭt, rjuk rjai, rwen rwo, i kdi pliem gao jah liem sĭt. Dô nao, tăm tring Galilê, tring Dekapulô, plei Yêrusalem, tring Yuđê, dal truh tring gah hau dak kruang Yôrđan, tring trang dui dbal kdrăm jak tiŏ kdi.